Eskola upé ou amu mumentu, amuramé resasá sia iwasú wa rupi. Ti iwasuíma represizari ramé reyumbué sia, ou represizari ramé remunhã sia tarefa. Asuí yuíri iwasú mairamé ne rumuaraitá ta upurandú reyupisika, remaã ne rumuara prova, refumai ou reuzari droga. Indé rekuá ti satambika kuá maãitá. Ma será ti usú usasá puranga ti ramé remunhã maã ne rumuaraitá ta uputari remunhã? Ti reikú ne pesoa. Kuxima suiwara té kuíri sia ta usasá kuá rupi yuíri. Te repitá sasiara. Bíblia upuderi uajudari indé. Êxodo 23:2 umbeú ti yapresizai yasú miraitá rakuera sapé rupi. Mayé remunhã ti arã rexari ne rumuaraitá ta umuaiwa ne rikusá puranga wa? Mayé ta ti resú rexari ne rumuaraitá ta umuapatuka ne rikusá puranga? Kuatu maãitá usú uajudari indé. Yepesá: remaã katu. Resikari rekuai sundé ré, ti arã remunhã yepé maã puxuera wa. Yawaité ramé yepé maã, resikari repitá apekatu kuá suí. Reyawawa ti arã rewari. Mukuinsá: repitú. Remanduai rundé. Remanduai maã pudei usasá ne irũ ariré. Provérbiu 14:15 umbeú: Apigawa ukuá wa puranga, aé usikari ukuá mamé usú upirú. Ape ti remunhã maã amuitá ta upurandú remunhã rã. Ti iwasuíma indé arã, maramé reputari rerikú ne rumuaraitá ne ruaki. Nhaã ura upé represizai remaité: Sa ixé asú aintá irũ, mayé asú ayusã? Maã pudei usasá ariré? Mayé miraitá ta ugustari wa ixé ta usú ta uyusã? Musapisá: reyupreparari puranga. Provérbiu 24:5 umbeú: Apigawa ukuá wa puranga, aé upitá kirimbá piri. Rekuá ramé marã yepé maã ti puranga, resú repitá kirimbá piri rembeú arã: Umbá, ti aputai amunhã kuá. Kuatrusá: te repitú. Remunhã maã represizari wa remunhã. Ti represizari rembeú sia maã resé ne rumuaraitá supé. Ma represizari rembeú koraji irũ. Amuramé aintá até ta upuderi ta uyutrokari. Ti ramé remunhã puxuera wa resú repitá kirimbá, kirimbá piri. Asuí ta uputari ramé wara ta umuapatuka indé mukuinsá, iwasuíma indé rembeú aintá supé: Umbá, ti aputai. Purangasá irũ repuderi rembeú yawé aintá supé. Ma sa aintá ti ta uxari indé, remanduai: rexari ramé aintá umupitua indé, resú repitá aintá pú upé. Ti repuderi rekontrolari maã ne rumuaraitá ta uputari remunhã. Ma repuderi reaguentari ti arã remunhã maã ta uputari wa remunhã. Ape, remaã katu ne suí. Remanduari maã pudei usasá ne irũ. Reyupreparari puranga, asuí remunhã maã repuderi wa remunhã. Ti iwasuíma reyawawa ne rumuaraitá ta uputari wa remunhã wa suí. Ma rerikú ramé koraji rembeú aintá supé umbá, resú rexari aintá ukuá indé te reparawaka maã reputari remunhã.